एक मंदिर का पास में एक कुमार को घर थो दादा, ने उका यां गदड़ा था। तो एक गदड़ो देखे कि यार, लोग हुण रोज मंदिर में आए यार, ने भगवान की पूजा अर्चना तपस्या करे, ने भगवान बड़ा खुश हुई उनके वरदान दी दे। तो या सब देखी के उना गदड़ा का मन में हुयो कि हूँ भी भगवान की भक्ति करूँ। ने वो भैया गदड़ो भी भगवान की भक्ति करने लगी गयो। ने उना गदड़ा की भक्ति देखी भगवान इतना प्रसन्न हुया, इतना राजी हुई गया उना गदड़ा पर कि भगवान ने उना गदड़ा का दर्शन दे दिया। अने के, "भैया, मांग, थारे कई चावे।" तो उना गदा के उका जीवन से इतनो खुश थो, तो उने क्यो, "भगवान, म्हा ऊपर खाली इतनी कृपा कर दो तम कि हूँ अगला जन्म में भी गदड़ो बनी जाऊं।" तो भगवान ने क्यो कि यो संभव नहीं है वत्स, एक आदमी के एक ही जीवन दो बार नहीं दी सकतो हूँ। तो या देखिन गदड़ा ने उका दिमाग को इस्तेमाल करियो, अने उने क्यो कि भगवान, फिर म्हारे एक काम करो, अगला जन्म में पति बनई दीजो तम, म्हारे ब्याव करई दीजो। तो अब भगवान ने क्यो कि नहीं, नहीं, चालाकी नहीं, चालाकी नहीं करने का। बोला ना कि हम एक आदमी को दो बार गधा नहीं बना सकते। तो हमारी बात समझ में आई रही है कि नहीं आई रही है? इंदर पटेल का वीडियो यूट्यूब का ऊपर देखो ने आनंद लो। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। छोटी छोटी बात ना से हूँ तमारो लोग हुण को बहुत मनोरंजन करतो आयो है ने आप सब भी म्हारे सुनता ही रहा। ओका लिए सबको बहुत बहुत धन्यवाद। नवी सुनो, एक जमई साहब ब्याव का थोड़ा दिन बाद गयो उका सासरे, ने दोई सासू बहू बैठी थी, ने गाम में कथा चली रही थी। तो दोई सासू बहू ने क्यो कि इनके भी ले चला कथा में, ते के सासू बोली, "जमई साहब, चलो कथा में।" तीने गया ने कथा सुनी रिया है। अने गुरुजी ने कथा करता करता क्यो कि जिका जिका भी स्वर्ग में जानो है, अपना हाथ खड़ा करो। कुण कुण स्वर्ग जाणू चाही रिया है? तो भैया, उनी दोई माई बेटी ने हाथ खड़ा कर दिया, ने जमई साहब ने हाथ खड़ा नी करया। या देखी के अने गुरुजी ने ऊपर से क्यो, "जमई साहब, कई तमारे स्वर्ग नी जाणू कई?" तो जमई साहब ने क्यो कि "ये दोई माई बेटी चली जाए तो म्हारे तो न्या की जगह स्वर्ग है साहब।" या बात सुनी के गुरुजी गदगद हुई गया, के इके अपनी टोली में शामिल करो। आई बात समझ में? अने हजू कई की रियो हूँ, ध्यान से सुनजो, कि रोटी पर घी लगाने से अने नाम का आगे जी लगाने से स्वाद ने इज्जत दोई बढ़े है मित्र हुण। इका लिए आदमी मनुष्य 2 साल की उम्र में बोलनू सीखी जाए, मम्मा, पापा, दादा, लेकिन उका कई बोलनू है, या सीखने में आखी जिंदगी लगी जाए। मित्र हुण, शरीर पर लग्यो हो घाव भराई जाए, इनी जीबान से लग्यो हो घाव कदी जिंदगी में भराय नहीं है। इका लिए की गया है कि पेला तोलो अने फिर बोलो। मन तो असो करे कि इना बुधवार ज बेड़ो उतार दूं हूँ तो, अने नातरो लेऊं। हूँ तो नेठू हैरान परेशान हुई गयो, जस से ब्याव हुयो ने म्हारो मित्र हुण, एक दन मने तो चैन की सांस नी ले। उका तो फुर्सत ही जई नी, म्हार लिए तो टेम ही जई नी उका जीवन में। हूँ कई भी काम बताने जाऊँ, सवेरे उठीन देखूँ तो वा तो ढोर ना को दूध काढ़े, गोबर सोरने से फुर्सत है नी। अने हूँ सोचूँ कि चलो म्याड़ी चलां, जद तक कई है इन छोरा ना का टिफिन जमाने मंडी जाए। ने हूँ किचन में जाऊँ, जद तक बई बाबूजी की दवा गोली देने चली जाए। अने हूँ म्याड़ी जाऊँ कई न कई भाना से, जद तक लत्ता धोने मंडी जाए। ने म्हारा न तो उका कने प्रेस करने को लत्ता टाइम, म्हारा कपड़ा पर कदी प्रेस नी करे वा तो, म्हारा रुमाल भी हूँ ढूंढूं, म्हारा मोजा भी हूँ ढूंढूं। अने उका तो बस बई ने बाबूजी ने छोरा छोरी ने ढोर बेल, ईज बाला, मनक में तो उका नेठू इंटरेस्ट है नी। अरे के तम तो जो तमारा वीडियो बनाओ ने तमा उना दोस्त ना का साथे खुश रहो, ने म्हारे न्या म्हा बई बाबूजी को काम करने दो। तो म्हारो तो नेठू हुई गयो खोपड़ो भन्ना भोट। हूँ तो सोची रह्यो कि एक और लेऊं, इना बुधवार का दन बेड़ो उतार दूं, अने दादा, तू थारो घर को काम कर, अने या म्हारे देखी लेगी। नरा से तो पूछी लो कि 26 जनवरी कदा है, तो मातो खुंजालने मंडी जाए। अने के, "यार, म्हारे याद है नी रे, म्हारा भाई।" अने कदी कोई से पूछी लो, "15 अगस्त कदा है रे?" तो के, "भगवान, म्हारे तो याद है नी यार, आठेक दन बाद होगो यार।" तो दादा, थारे या याद है नी कि 15 अगस्त कदे है, 26 जनवरी कदे है, पन्द्रह ये नरा दन में आयो है वीडियो बनाना, पों पों करती हुई आईगी। वाह, रेल माता आईगी आज। ओहो, स्वागत, स्वागत। सबसे राम राम करया के, नमस्कार करया का बहुत दन हुई गया था, इका लिए या भी आईगी है। तो मित्र हुण, हूँ की रियो है कि या याद ही नहीं कि 26 जनवरी कदे है, 15 अगस्त कदे है और हमार रामनवमी कदे है। हमारे यो याद रही कि हमारे 14 फरवरी वैलेंटाइन डे कदे है, तो क्यों नहीं देश की संस्कृति का खत्म करी रहा है? कां की जगह री रिया है हम? हमारे सा बड़ी का भाभी का, भाभी का माय बरोबर समझा, छोटी बच्ची का बेन समझा। ने ये कई है, ये 14 फरवरी ने 15 फरवरी ने, ये छोड़ो चक्कर। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।